Oe Hama. Bau? Mai mpa bae. Ti ca'uk nahu, ka tana'o ku. Nahu mpa mbei jawaban pea re. Cowa e. Podana, mai mpa ra. Oke, oke. Wi'i ta ake tas e. Cacar bola re sekali. Ade ulangan ake tiwara ma loa tio batu lengan, wara si ma tio batu nilaina 0. Siap, Pak. Yudi e, mbei jap soal nomor 1, nomor 2 re ni. Nahu ma kanggori sampe nomor 5. Nahu anu pu wara kone sabua sawai. Lenga, mbei ja jawaban, lenga. Ka isi oja ba ndaim Hama labo soal ma moda re. Pae, la Hama ma kangango mada ke re. Aina ringu wajo. Nahu kone pu wara ka isi kone sabua ke, janji nggomi nggahi ma mbei nahu ka isi wunga ulangan de. Taho e di bade kai. Pa, wa'ur nggori mada, Pa. Santabe pae. Ba bau Hama? Nuntu si soal mbei ba ita ke pae, moda poda lala ba mada soal, sama lalal kuta mbeca, pala la Baka labo la Yudi ke re. Wehan kertas jawaban mada. Mada ka kaboro kertas kosong ku. Poda Hama ro? Poda pae, mada tiwara keluarga ku ma cowa. Cara jawaban la Hama re. Cara. Mbei ra ni. Tana'o tio batu lenga. Cara nggomi rau re. Cara. Ntau ndai ku mada pae, laina ntau. Nggomi Hama e, kaboro kertas kosong. Poda ro? Iyo. Merdeka. Kalalo sai cura. Nuntik la Hama re pae, doku ku keko si aga mada ma fou wa'una. Oe Hama, midi. Midi Hama. Ma cara HP re. Di reke kai soal ke pae. Reke kai rima re. Bau pinda kai? Ta ake romo bangko ku. Eda nahu ari aka nggomi. Ti e, ta ake. Oke, lanjut. De, wa'ur maju wali. Bangko ndai ku ni. Ti, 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 nggomi ta ari nganton doho kaimu. Pae, ta ari ka bangko la Klose, ta ake ke bangko la Baka, ta ake bangko mada. Masa mada ma karingu ita ro? Iyo ra, pusing nahu re. Lenga e. Oe lenga, wara sanggonggi matematika ma ake ke, ka isi wa ja ni. Ti loa ku e. Bantu ja ni. Hama? O Hama. Iyo, bune? Nggomi re caru tera tutamu, bate jap di tembo tutam re, nahu di ma ka isi weam matematika re. Lu ba ja akamu.